अरसद? 12 धड़ी पत्थर न्यू ठा दिया करदा। एक हाथ गेल? एक हाथ गेल। तीन बर ठा करदा। 12 धड़ी पत्थर? हाँ। अच्छा। हाँ। फिर तो तकड़ा ही था भी। तकड़ा, न्यू, और बड़ा तो मुंह था उसका। अरसद का? ये जवान है। जब अरसद का ब्याह हो रहा था, मन्ने उसकी बहू देखी, सारा कुछ देखा, ब्याह देखा, ले बोल। अरसद का बाबू कौन था? हैं? अरसद का बाबू? अरसद के बापू का नाम मेरे कदी-कदी याद आवे। अच्छा, इसके चाचे ताऊ? अरसद का, ये तीन भाई थे। अच्छा। इसके दादे का नाम था बज्जू। बज्जू, अच्छा। हाँ। अच्छा। अरसद के बाप का बज्जू ना था, ले, बज्जू, थोड़े तक की बात। बज्जू, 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 अच्छा। हाँ। और इसके भाई, अरसद के? हैं? अरसद के भाई या के? अरसद के भाई, बड़ा तो था मामली, और फिर न्याजू, और फिर अरसद, और फिर इसका भाई था शरीफ। उस एक का नाम जाणू, दूसरे का नाम मैं भूल गया, छोटे का। ये कोई फिर खेल जथम, कुश्ती, घोल, कोई कबड्डी कबड्डी भी खेले करदे, घोल घाल होई करते थारा कि नहीं? इनकी कबड्डी खेल्या करते। कौन कौन? अरसद और खेल्या करते, मेरा ताऊ खेल्या करदा। अच्छा, अच्छा। हाँ। गांव में चमासा में खेती त्योहार पे खेले करते? फागण में, फागण में खेल्या करते। फागण में खेले करते, हाँ। कबड्डी। चौक में। अच्छा, अच्छा। तो इनकी लुगाई भी फाग खेले करती? ना। फाग नहीं खेले थी? पड़द्या में रहा करें जी। अच्छा, पड़द्या में रहे थी, राजपूतनी थी वे तो। और पड़द्या में रहे थी। मैं कौन बाहर खेता में जावे थी? हाँ, मतलब नहीं। काम नहीं करे थी? हाँ। अच्छा। काम घर का, रोटी टूक का। बाहर नहीं जाती? हाँ। गाड्डा में, खेत में बग्गी? हाँ, और मतलब नहीं, माणस रोटी ले जा करदे। अच्छा, अच्छा। रोटी देणे भी नी जाए थी खेत में? हाँ। अरे, सही राजपूतनी थी फेर तो। क्या हो गया, कोई छोरी छारी चली गई। अच्छा, और लड़की बग जा, लेकिन बहू नहीं गई। बहू नहीं जाती। छोटी होई चाहे बड़ी होई। हाँ, हाँ, बड़ी हुई चाहे। खानदानी राजपूत थे। हाँ। पूरे एंडी, खानदान था तकड़ा। एंडी। अच्छा, अच्छा। ठीक है भाई, ताऊ अरसद सारी बात बता रहे, तन्ने उड़े भेजूंगा ये। जेठ भी आ जाना नहीं, अर छोटे भाई की बहू न्यू बैठ जा करदी, कद नहीं दिखावे थी अपना। अच्छा, धरती में बैठ जाती तले, खड़ी नहीं रहती? हाँ। बड़ा भाई ते भी? हाँ। और सुसरे ते? सुसरे ते भी बैठ रही थी। मतलब इतनी इज्जत थी इनके। हाँ। और सुसरा भी, जेठ भी इज्जत करे करदा बहू की? और इज्जत न्यू करता तो घरा जाना। अच्छा। अर जाकर बैठ जाना। वा फिर उसके घराली रोटी देंदी। बहू कोनी देती। अच्छा, जे घराली ना होंदी फिर के? घराली नहीं हो तो फिर छोरी होंदी या छोरा होंदा। बहू नहीं रोटी देती? बहू तो बैठी बैठी गाल करने का देती, ला दे। दादा ने दे दे, तेरे बाप, शर्म थी उनका, इतनी शर्म थी। अच्छा, अच्छा। और आज तो कोई शर्म नहीं। ना, इब तो किसे के भी नी, इज्जत तो सारी समाजा में थी। अपने हिंदुआ में भी बूढ़े बडेरा की थी सारा इज्जत। लुगाई भी मन्ने देखी है, गाल में खड़ी हो जाए करदी, वो बूढ़ा आंदा तो खड़ी हो जाए करदी। एक कानी न्यू। एक कानी होके मुंह पराने करके खड़ी हो जाए करदी, फिर जाए करदी, बूढ़ा जाए लंदा। इब तो किसे में भी नहीं रही, इब तो इज्जत कोनी रही, इब तो आजादी आगी। आजाद हो गया। बस। इब का ठीक है जमाना, पहला ठीक था? पहला ठीक था, ये बाला बेपड़द हो गया। अच्छा, अच्छा। हाँ। ये तेरे समझ में कोनी बड़ा? ना, इज्जत नहीं। अच्छा। ऊं तो मौज है। ठाठ है सब कहीं के। हाँ। पाणी के भी मशीन काम करें, माणस का चीज नहीं आंदी, सारा कुछ तरिया का है, कदर नहीं रही इंसान की। कदर नहीं रही। हाँ। अच्छा, सब अच्छा। सरल बात है दी बात। अच्छा, ऊं तो खाण पीण ने ऊं तो मौज होगी, इज्जत आली बात नी रही, समाज गिर गया। समाज गिर गया, ऊं मौज है सब कहीं की। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक है। तो शराफत भाई, ये मकान बने हुए हैं, यहाँ हवेली बता रहा है बूढ़ा, यहाँ थारी वो हवेली होए करदी। अब तो इन्होंने गिरा के आए अपना मकान बना लिए है। ये गाल थी, ये चौक थी, देखो, ये एक, दो, तीन, चार, पांच गाल जावे हैं। यो सारी वह जगह है, यो किकर खड़ी है, यो आगे ये मकान है सरदारां का, यो हवेली थी, यो सारा मैं घूम के आ गया। यो बारणा था, कड़े था बारणा, हैं? कड़े था बारणा? पूरा। अच्छा, हवेली का बारणा। पूरा हवेली का बारणा उधर था। अच्छा, हवेली कड़े थी? हैं? हवेली? पाछे। अरशद होर की कड़े थी? अरशद होर की सारी उरे थी। अच्छा, अच्छा, सारियां की? सारियां की। कट्ठी हवेली थी? या देख, न्यूं तो भीतरी, न्यूं वाली। तो गुड्डा। नहीं, वो जिसका शीशां आली हवेली कौन सी थी? शीशां आली हवेली। तीन हवेली थी जो है। तीन, एक के थिया। एक हवेली थी। आज इतना ये है नहीं, ये, अच्छा, दुकान है, न्यू, अच्छा। कमरे थे। अच्छा, न्यू कमरे के आगे बरांडा था। अच्छा, अच्छा। तो वो देख ले कितना बिछाड़ है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो तेरा तो फिर आज चलो फिर, तेरा फिर उनके गेल कितने दिन वास्ता रह्या? 9 साल तो मेरा बाप रहा। अच्छा। और 9, 10, 11 महीने मेरा। तो पाली चल रह्या इनका? हाँ। ठीक बंदे थे? बंदे ठीक। दिहाड़ी दिहूड़ी तनख्वाह ठीक दे दे करदे? बहुत ठीक है। अच्छा, अच्छा। फिर उरे का तो चौधरी थे वे भी जमा। चौधरी? हाँ। उनकी बांधी बंधे थी, खोली खुले थी, उरा या दुपेड़ी जाटां की बसे है। हाँ। उनका जापा भी, बालक भी हो जाता, घी खांड उरे तै जा करता। अच्छा, जाटां का ब्योंत माड़ा था? हाँ, माड़ा था। इतने चौधरी थे। अच्छा, फ्री में दे दे करदे घी खांड? पुन्न लेखा है? पुन्न लेखा भी दे देंगे, जो कुछ देवे तो दे देंगे। मतलब पुन्न लेखा करें थे? हाँ। गरीब पे दया करें थे? गरीब पे दया करें थे। मतलब खानदानी रांगड़ थे जमा। हाँ। चलो, और कोई बात बता, इनकी रिश्तेदारी कड़े कड़े थी? बस इनकी रिश्तेदारी दोहां का मन्ने पता। छापड़ छलेड़ी यार काछवा है। अच्छा, अच्छा, दो गामां में थी। हाँ। काछवा जिब इनकी रिश्तेदारी होई नी, इन्होंने गाना गाया था। आगे आगे नणदी चाली, पीछे नणदोइया, सरोता कहाँ भूल आए प्यारे नणदोइया। काछवा आले कछु खावां, हम खामां सरोता, आगे आगे नणदी चाली, पीछे नणदोइया, सरोता कहाँ भूल आए प्यारे नणदोइया। अच्छा, यो गाना गाया था ब्याह में? हाँ, इन्हें गाना गाया था रामरिया ने। किसके ब्याह में गाया था यो? यो सात छोरियां का ब्याह था इनका। अच्छा। एक दिन। एक दिन। अरे समझो ली मार बुरा घोड़ी कट्ठ जुड़ गया था। अच्छा। इतने तगड़े थे वे। अच्छा, अच्छा। माड़े नहीं थे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। और ठीक है फिर। तो आज तो ना कुछ कहो। हाँ। उनके तो न्यू कहा था कि भाई बांधी बंधे, खोली खुले थी। और बांधी बंधा खोली खुल्ला मतलब न्यू था कि भाई फुल चाल रही थी उनकी। कोई गाड़ी चाल रही थी। हाँ, मतलब कोई तोड़ा नहीं था आई कोई गई का। तोड़ा नहीं था, ना उनके आगे कोई बोल सके था। अच्छा, अच्छा। हाँ जी, किसी की आदमी हिम्मत नहीं थी बोलण की। हाँ, ऐंडी आदमी थे। अच्छा, ऐंडी आदमी थे। ठीक है जी। हाँ। और के जाणो था उनका बारे में? ये उरा को उनके डांगर बंधा करदे। अच्छा, या उनकी डांगरां की जगह थी। हाँ। आज ये सरदारां की कोठी है सारी। हाँ। ये पाकिस्तान तै आए जो हैं। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा, यो उनका था। देखो जरा भाई शराफत, उरा को डांगर बंधे करदे पशु, पाछा वो उड़ा कोठी होए करदी, हवेली होए करदी, और या उरा तक सारी मोकली जमीन थी। राजे बतावे है ताऊ, न्यू कह राजे थे भाई, कोई तोड़ा नहीं था। पड़ोस का गांव है दुपेड़ी जाटां का, उड़ा जापे हो जे करदे तो लुगाइयां के घी पीपे, गहने भी, वो अपना खाण के चीनी, गुड़ सारा भेजे करदे। कई कई साल के गुड़ पड़े रहते। हैं? पड़छतियां में गुड़ पड़े रहते। कई कई साल के? और पड़छत्ती हुआ करें इनका है। अच्छा। दौड़ी। अच्छा। हाँ। तो उसमें पड़छतियां में गुड़ और गेहूं, नाज, चणे। नाज पड़े रहते। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। तो फिर थारे किसे के जिस तरह कदे बिसाई लग जाती तो फिर इन पै लेण जान्दे होगे, दे देते दाणे दूणे? न्यू कह्या करें भाई, किसी चीज ते तंग होनी, तंग ना होइयो, घर चली आइयो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, न्यू कह्या करदे मन्ने तो। तो फिर बुलाऊं फेर इसने छोरे ने उरे? हाँ, बुला दे। मिलेगा? यो बात करणा चाहवे तेरे से, कर लेगा? कर लेगा बात, आ जाएगा जी सदके। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक है तब।